Didi, pare, didi. Amo ini, pare, it ginpapaliwanan ko. Amo ini, ini? Oo, kay kuha ini. Ah, sige, sige. Mapalit pa ak buwas, mausa nga guma nga pare ini kadako. Ah, okay. Nasasawayan na kini pagbibiyahe ko, nagrayo. Buti na dayon ay, pare. Papaliwanan ko tak sarakyan hin guma, hin kaliding kay dagko, masumo't dagko, liliwanan ko hin guti. Nagmanipis na man kay padto. Kadiyon ko daw, buti na dayon ira. Maupay. Pare! Oy, pare! Nananaod ka pa hin guma? Ah, oo. Adto na akon, ano, akon sarakyan. Papaliwanan ko hin guma kay masumo, dagko it guma, liliwanan ko hin gurugudti. O, timing kay waray ak trabaho yana. Mausa la anay, buwas na la it usa. Eh, duha ta ginpapaliwanan. Ay, okay, okay to. Yan, hulat la, ha? Hulat la kay kukuha ko ito na akong gamit. Oo, oo. Maliliwanan gihapon usa buwas. Ari, pare, nagdara la ak hin kuan. Vise grip ngan pliers, ngan 17 nga 14, okay na siguro. Oo, open ito, open. Oo, open na. Ah, tara. Kay bis maliwanan mo yana. Sige, sige, tara, tara, tara. Mao na kani, pare, tara. Oo. Didi, pare, didi. Amo ini, pare, it ginpapaliwanan ko. Amo ini, ini? Oo, kay kuha ini. Ah, sige, sige. Mapalit pa ak buwas, mausa nga guma nga pare ini kadako. Ah, okay. Nasasawayan na kini pagbibiyahe ko, nagrayo. Kay ano nimo pagliwani ngay-an, pare? Amo ngani, liliwanan ko hin gudti kay para. Kay pare, kapti. Kari, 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 kari. Mabalik ako, makuha la ak didto hin kuan, barayad ha imo. Oo, sige, sige. Naubusan na ak hin kwarta. Oo. Dali, pare, dali. Kay magab-i na, magab-i. Titikan nako kay para matapos dayon. Ah, ano? Titikan uniya nang. Ano daw, ano daw nga? Bro. Yan ang ini ka, titika ang bahinin. Susuklong ko daw. Yan ang ini. Sus, kay kadako man ini, diri man ini hiramat. Kat inin. Huh! Kaluko ni pare, dako niya napalit nga kaliding. Ano, pare, natanggal na nimo? Waray pa kay. Hala nga piste ka. Kay napak lumakat. Nagkuha la kini barayad. Kay waray kuan. Waray, waray na naon. Waray pa. Gisugod ko ini, kay nagpakiana ak didto na ginpalitan. Sakto man ko ini. O, dako waray yan, tanga kuan. Ay na ito, ay na ito, kung di ka nakakataod, mabiling na kini iba nga kuan, o. Mabiling na ako. Kay una ko man nga maupay ka magtanggal hin guma. Sige, sige. Si pare, sige, makadi ako. Waray klaro ito nga imo sarakyan. Maski iya nagpataod dinha ako niya, matataod niya uniya na kay kaganay itong kubuwas. May lakat kami. Mabiling kini iba.